Ọ ta nẹ omẹ oke, ọ rọ wọ de ru etiọna na, ta nẹ igho mẹ cha, igho mẹ da riẹn, uvwe ka yan da ria akpọ. Ọ rọ wọ de ru etiọna na. Ọ de te, me ka ta, bẹ ikwo wẹ na. Wo believe, ye o. Ọmọtẹ, mọ, yare, die wo ruẹ vwẹ isegede ti? Yare. Wo ruẹ eti vẹ ọshare, e je wẹ te ohwo nene ọshare. Oni wẹ vwẹ eki guọnọ igho vwọ ghẹrẹ ovwan, guọnọ igho yono ovwan school, wo mudia kẹ ọshare vwẹ isegede. Die wo ruẹ eti? But yare vwẹ imoto jọ vwẹ re. O te we re. Yare. O te we, o te we, o te we. Die te me, die te me? O te we. E jẹ ovwan miovwo emọ na vwẹ orere na. O te we, o te we. O te we re, o te we. Chief, o te we, o te we. Mọgọ koma wọn. A guọnọ igho, wọ ki guọnọ eya. Mọgọ koma wọn, chief. Mi ni a guọnọ igho, wọ ki guọnọ eya. We miovwo emọ na vwẹ orere na. Mọgọ koma wọn, chief. Wa, eki ẹchuọ rẹ ọghọ vẹ wa, chief, o te we, o te we ti re. Mọ evun imoto. O te we re, chief. Mọ evun imoto. O te we, wa rọ ya imoto. Mọ evun imoto. Imoto, chief. Ọshare wẹ, a guọnọ igho, wọ ki guọnọ eya. O te we re. Wẹ rọ, yare, yan jovwo. E miovwo emọ na. Ọmọtẹ mẹ. Waka shege, ọrhuẹ. Waka shege, waka shege. Ru wọ ro evun egodo, mi mu we yotọ re. Mi guọnọ mrẹ wẹ vẹ oni wẹ ovwọnvwọn na. Wo bi nene eshare, mi mrẹ wẹ vẹ eshare vwẹ isegede. Ovwọnvwọn na, ọgọ ji rhi vẹ oni wẹ, mi guọnọ mrẹ ovwan ihwivẹ. A ta ota kpahe school wẹ. Vẹ oni wẹ. Chief, obo wọ ta na gbare o. Wẹ da gi mrẹ ohwo advice ohwo re. Ọna ni ekuakua na ju wọ ta na cha vu kohwo kohwo ro de ru chọ, ka vu ohwo. Ọna ni ekuakua yoma. O ese.